Driver mama ilo motor chalao de. Driver mama ilo motor chalao de. Herna herke chamaya le kulai balao de. Dini la, dini haji bari basang 5th DYF Dimasa Youth Festival. Ora hadi DSU College Unit, ode Karbi Anglong DSU dahidani. Dini ora ni program ni participate, bede bede 5th DYF Dimasa Youth Festival bede salai, jang dola jing. Ora dola jing bus ha dong. At present jing duha Dhansiri lama dong. Ode jang bo bini ara bus bo samlai du, college unit sarao. Unu hanang do, riske. Ebo president gedema era ha dong. Oh, kesala de. Oh, ini ko sang sa. Ode lai ni DYF, Dimasa Youth Festival la Doyapur, Nagaland ha salai du. Ode duha thangdu. Soina lalau bo Diphu ni phrang baigoba saya mau ghonta lai nangma bai du. Lama dini hamya bani wana walai nang lapure. Ode bo nisi ke kalangna, lama butu gede he. Ode hele, jingna to, ode he kata kata thanglai du, dibai ya ba disco phailai diri sini niya. Takna bo dongko. Sain gni salai ba, 12 and 13. Ode dini bo phai ma, tigala phai budu, dola porong sini ko. Ang si samlia bo cultural program butu ko dong. Program butu ko nunai ka, naiphalang dong nisi. O bus bede he der re naila. Are, bela ba bus derma mijing du, jade ko nai. Bus bede der re. Korkali re, sai dong malai laba beli jalangkha. Tari ni. Motor gari ma. Oleh ko dong. Sound kaya. Mana ya? Sound system ka mana? Oi, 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 oi. Oh, sararara. ओ ड्राइवर मामा इलो मोटर चलाउँदै, ड्राइवर मामा इलो मोटर चलाउँदै। Herna herke chamaya le kulai balao tai. Herna herke chamaya le kulai balao tai. Driver mama ilo motor chalao tai. O driver mama ilo motor chalao tai. Herna herke chamaya le kulai balao tai. Herna herke chamaya le kulai balao tai. O. Koduala Doldoli sophaikha se. Phailai, phailai, ko Doldoli. Ei, ke Doldoli. Oh. Bara sokha? Bara sokha? Bara sokha nai, bara sokha? Doldoli ha. Bara sokha? Doldoli. Oh, Doldoli ha sokha dulu. So, erani phrang adha ghonta nangma ko Dhansiri sonani, oni yaona thangba de ekdom Nagaland ha, Dimapur tu kada. Kita bukan dulu nisi nai. Oh, lama ko kisa hamya bani gitu, gitu legar nang ko. Driver butu bede gari der du nai. O bus wo. Oi. Hello. Oh, hello. Bus la, ada apa? Hello. Oi. Bus. Ro thangkha, Shivraj thangdu bo thik. Ora batra sokan mathao se bubun gari. Jing lama dong. Ao. Oh, de, de, de. De. Kiri. Ai, tibi ya kahina babu. Oh, bus de deba de, deba de. Popri pop, ibu lat. Thangma thi, thangya thi ya la tau. Yaona kamaya mani duha ning. Wah, bus. Duha jing sophaikha ekdom Diphu ni phrang baigo baigo Dhansiri road ha. Era kisa lenggo langba, ebuni yaona jing soima Doyapur ha. Ki bus khe nai, bus jabkha deba se deba mama. Ili deba bus ha se thangba kho. So, odebani naiphalang nisi. Iske. Oh, ba. Bus ni size khe nai khe thi. জাগা, জাগা। সব আহিছে না? চলো, চলো, চলো। Chalo. Nahi hai, nahi hai, nahi hai. Wah, bus laoba, deba, hamba. Chalo, chalo, chalo. Chalo. Chalo, june june bohibo bohibi aru. Ha? जो लोग बैठना है, आगे बैठो। हम लोग तो पीछे में बैठेगा। Hai terka. Thau kada hagra, thau lanang do. Sidia ka. Ola gan birlang pala dola. Chalo, driver da. Logai de etiya. Suru. Uli rejapla, uli rejapla. Kiri. Mau buka kok dua tapi. Slow. Aiya. Lama nai, lama nai. Bus stand-ot, bus stand-ot. Ugra matho butni ugra. O, tate paribo tu. So, welcome to Dhansiri. Dhansiri sophaikha do. Aya. Kolija. Oi, re, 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 akhai ma. Re, re, phainaiya bo dong, akhainaiya bo dong, de, ready jala. Aya. এইটো আগত লেফ্ট চাইড ৰখাই দে। Oi. Hey, to finally Dhansiri sophaikha, ora mathao kha ni giri, odebani gira na khaida, era thangma. Oi. Bus la deba. Chalo, chalo, chalo. Bus deba ni dauting riba problem jadu. Bus la deba, in bus la. Hamsi nai la de, sigang ha. Nisi bo kisa naipha, ura, daugla pasung dada. Aya. Tata mobile biri jauh singgaba dong. Aya, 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 aya. Sigang nai, thangma thangya. पूरा ब्लॉक हो गया रे। हमारा गाड़ी तो बहुत बड़ा है। धनसिरी में पूरा जाम। Haka sutik nai jam, nai jam. Nai jam, nai jam. Ekdom gari der dada, Dhansiri pura block der dada, to jam der dada. Lama maiya. Prakash se Hindi mein thi? Se Hindi mein thi. Ebo se thik. Ba. Oh, lama pura block. Gari jabkha deba, lama jabkha khasiba. Gari butu jabkha, lama butu butu. Di jabkha husara lama ora bo. Ba. Ekdom mane lama thangmani ba problem. To jene tene bike bokha jini Prakash kede mo dong mane bike bokha. Oh, dini ni lama ha de ekdom. Ora dada ko market ni phrang jing duha bike dada ko. Haklai langkha ko. Thanglai langkha ko.